Mama kiku, aki sasa, aki tata nkento, omono ane numvana ke nosimbe sécurité. Kinda kunkaila ko, ngyenda kuna kiosque ngina sumba. Boba kwetu. Akoyo kedi yo. Oh, kuna ntsaki mposi tuina, kuna yo nkulu, yo grande ngudi a nkazi, o Marechal. Anu venwe. Nanu mvene mo, nanu mvene? Anu venwe kazi vungile zozo, nanu lembuka kuna. Kadi kuna venu ambazi e? Mukani ni kani? Aki tukena. Eki nanu venu mavungile zozo. Nanu tuvene ko. Yuno kazi nu venu. Eki nanu venu mavungile zozo. Kana mavungile. Ah, oyo e? Akisidi. Kimosi kimweneke ko. Kina koko, nufiti kwa ivula. Kina koko e? Fona tu na vie bale. Então, mfiti kivula. Oh, ngita wa vo ngana zora te, bapesi nga vana mfiti vungile zozo. Mi kita lenda vunga ko. Yo grand noko de noko. Wapi yango? Po nasepela. Po nayoki déjà que nauti kuna bayebisi nga que na soya na bino. Na yo nga kaza maka. Nayoki que bapesi 40 oyo bato bazoboya, mais oyo eza nango bapesi, eza wapi? Nabenga bango, baza mosika mingi te. Emai, beta nkuikila koko, bana tuvungile zozo. Bazondima te. Père, bazondima te que nzoka basepelisi biso, po tosepela. Donc ekomi lokola bamusicien ya Congo. Que ekoti, mais bamisusu bamoni te.